Surung Mising réngam, odokké ngolu silo picnic dokap gídung odokké. Thumbnail dém title dém kangkíl kindung, aipé bong ngolu okolop gídung, odokké ngolu picnic dokap gídung. Nolu katok picnic doko jaga do puru bong, idé kangkíto. Ngolu jagam kal dung. Okol domíla iyan na anar uiso idé. Sadhu Sapori. Sadhu Sapori anar uiso odokké topom na. Picnic doko jaga do pong ngolu píto bong, odokké idé gari, odokké tulu eta party dungkang. Odokké kangkíto ka jaga sém, pulu tu kangkan. Kapidag bon place baba. Itu kangkan. Odokké idé party idé. Sadam dora surung. Party ngolu kan topan party opé idé. Kapé ipanam idé. Ngolu kinsuma. Odokké jiko sopo dugi pokok. Ruyi so katéné. Odokké ruyi so kangkíto ka, kapé kangkandakson. Asi sé pulu tu kangkandak. Ngoluk dokodo makat tobong dé idé. Ngolu doya mo tombu mo pom nidung, idé kato. Idé. Island mo odokké sugu é pulupa. Ngolu odokké su édé moporung oyingém dung attar dém morempo. Idé katok. Island. Ngoluké tombu monam etiya hoi gol, mopak luktobo. Guru. Oyingém lo:dubong idé. Kepudan na oyingém lo:dubong, odokké lé ongom mokul du. Irongo dé. Adin do mané rongo na. Odokké mokul, odokké ngoluk adin dé idé. Idé. Ngoluk adin dé idé. 14 so. Gub lagi apa mané? Kepuru ya island ba jitu kangkanda kangkíto ka. Édé bhujia, odokké idé goja. Odokké idé, idé pa goja. Odokké idé ngol satu, tuna pon na. Satu na pon idé goja dé, gaja dé. Odokké sare to. Boleh, sudah. Odokké ongo anam idé baji panam pido. Odokké aru gahori mohor baji panam dora déi. Oh. Sadhu Sapori émna ngolu sin kusumangai, odokké silo dokap gídung kona, 5 January. Ngolu kan gípénam, oinu program, oinu gípénam, silo, idé gípénam, ikan. Silo sokapon namdé, yampo sin namdé, édé míla silo dokap gídung kona, silo. Kanada. Odokké kan katul dulu last apa video ada interesting apa odokké ngolu léngkan bikin ngolu, ongo bekka dé. Odokké ilík bi mara. Odokké idé paluk mara ilík tu bong. Odokké idé. Hele, odokké idé. Dé beer. Odokké idé pak pamap dura baro. Pae ku odokké idé. Bukka ka mongo. Idé. Odokké idé dola. Idé ruman tutak ladung, idé petok ladung. Apong. Roasting nam idé. Bom tak idé. Roasting ta. No to, ei, ei, ei. Pon prothome mané ngolukké introduction dé soliye pé. Séko néngka kangkai nyara yere mo léngkai. Sékai néngém jodi gompén sula mamílo. Atbung néngém. Mano apa ma bagé ya. এজন এজন ke. Introduction dém bipénam na meru. Mataro na bidi pom. Édém bidom mané ila kelu mo péna pida. Édém bidom introduction ngol biyé. Biyé. Jur jur pé. Jur. Ada, ada. My name is Ronus Pegu. She's my क्या है? Wife. Wife. No, amin name is. Amin. Hello, aminé, hello. Aminé, aminé, aminé. Hello, baby. Rezi aminé. Acha, nok kaka dé handsome dé, kaka dé wife dé okoloson? Édé na? Idé, idé, idé. Aminé mokkom. Oh, mokkom. My name is Mister Mili. Acha, Mili. Mili. Amin ko dur. Amin ko dur. Mili tu title hai. ये तो बियलोंग मिली। Yes, yes, yes. Nom do:lu lo ayal gokdak Gaura Mili. Ada pengaruh. Ayal gokdak, asinangol gokdak. Asinangol gokdak, Gaura. Ajon kule tu ngom norok. Tone pagam. Yes, yes, yes. Baideuk aminé mok komdakson? Baideuk aminé lusutok. Karishma Mili. Acha, idung baru. Bara idung baru. Mister Sanjay Mili. ইন্ট্ৰডাকচন চলি আছে। Ngolu. Bye bye. My wife here. What is your name? Narok amin nam nangol. Déi. Ngolu English pé luki:mang. Are, bukkepak tu aminé Gomu gaon ké bukkepak dupé nischoy. Nokké aminé ngolu pa talu da. Lutok. Jupiter. ফ'কাছ কৰিছো। বা, বহুত ধুনীয়া দেই, একদম। ধুনীয়া একদম, মস্তি। Coming from, Baideuké aminé ka, Netherlands, Netherlands also. Wow. What a nice. Amin kamang. What a Bukol gogyum na kampo moti émdona. Kampo mamo kampo moti. Mamo kangkan émdo na. Oh, mamo kangkan kayuma émdobona. Aida, aida, aida mo tak na. Ner gari to ommang kado mane, ozero. Mane ommang. Gyananda Medhi. Let's finish, let's finish. Guys. Are nai. So gupula ma. Dei. Are nai. Gyananda Medhi ka. Buka Medhi ka nero ka, nero ida dei, guys. Gyananda bide. Yes. Yes. Gyananda hospitalized. Hospitalized. Ida, this is it, ambulance. Ambulance. This is baby. Yes. Tell me, what's your name? Toru Medhi émta. Toru Lotha Medhi. Sadu Sapori so kanadokap gírung. Ya. Ai. Ngok amin Anil Pegu émta. Ngok nerem sudo. Ida ngok nerem. Akolon. Ida. Pidan to pena ayo. Ayo ba, ayo ba. Ayo ba pidan to. Ida, ngok nerem. Amin ko émta? Amin ko émta? Amin ko émta? দিলে question. Okko Pegu, okko Pegu? My name is MP Pegu. Mane? MP Madhya Pradesh. What is your wife? Oh, wife with daughter. Oh, name, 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 name. What is your name? What is your name, ma'am? What's your name? Pollika Pegu. Pollika ma'am. This is ngolu introduction irung. Ngolu সম্বৰ্ধনা জনাইছে Miss Manojit Pegu. আপুনি হাত চাপৰি এটা মাৰি দিয়া। হাত চাপৰি, হাত চাপৰি। বাইদেউ মই, এই, বাইদেউ মই, পৰিচয় দিয়ক না। Dhondi Pothar bokké, picnic dokap gírung, ira Sadu Sapori so ngolu mopola. Ei. Tumta akai kara, su Tublat ka, Tublat urf mane jongol main ka naro ka aminé. Naro ka aminé supang urf takle. Nong naro ka, su mamo ka aminé mukkom tan? Ngoka Nobonita Pegu. নবনীতা পেগু। উৰ্ফ, মানে ধনী পথাৰৰ পৰা আহিছে। আহিছে। So, guys, are kabong, আৰু এজন ko dura. What's your name? कैमरामैन, फ़ोकस करो, फ़ोकस करो। Dhondi Pothar bokké, Gohpur Rajabari dé introduction. সম্বৰ্ধনা জনা এটা। সম্বৰ্ধনা জনা। Mamo ka aminé mukkom tan? Mamo. Baik aminé mukkom tan? Oh. Mamo ba baiyé ke ong bo. Ei. Tanam, tanam pé aira. Ngoktom Pobitri Pegu. Ngoni oki mane orokké. One, two, three, four, go. আৰে গো নহয় আৰু Kuhor Kumar Dole émdak. Kuhor Kumar. Ngok amin dé Kuhor Kumar émdak aibo. Odok Mas Pisola Sarigoriya gaon. Thank you. Ngok amin Hemanta Dole, ngok dolung Mas Pisola Sarigoriya. Mako kala pas. Apun ragam no kumba leu Happy New Year 2024. Ida aminém Rakesh Dole émta. Ida pa. Ida, ida, ida pa. Ida mobile. Thank you. So odokké dogelang ngolu gídakkubong, odokké so bojayam dubong, DJ bojai dubong, odok so dongap apa dobong, odokké gari lo aduru bong, yok ké gíkupé bong na, odokké kangkutok, odokké la gíkupam nitak dubong, odokké gari tat ataram bojayam dubong, odokké ngolu gídakkubong, odokké bye bye.